Cháu ăn mắc đít thôi này. À, ôi, ꞌmắn chăn đít giải dầu, ꞌmắn ꞌmá tố, ꞌmắn ꞌmá đít ók báu kì. ꞌMắn hên ăn đen đen căn ók hả nả. Con đài cháu đít phải đít mà, bà. Chào ꞌpi ꞌnọng đài ꞌcốn ꞌnớ. Au căn ủng hộ ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ôi, chả ꞌnhắng au sáo ꞌmí sáo ꞌmá ím ꞌchu ꞌpi ꞌnọng ơi. Ngay rồi là sáo ꞌmía đấy. Cô báu chứ ꞌmía cái này của con khác cái này. Au mết đó. Au ơi, au ơi, au ơi. Ờ. Ăn ꞌnị nả ꞌnọng nả ai à. Ơ, ai ꞌmí sương đới kơn đé cáu ꞌquá. Kơn đé ꞌnhá ꞌnọi ꞌmứng cút ꞌquá. Sam ꞌchu ꞌtếng cá sam ꞌnhính ꞌnị nả. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ín. Đơ báu đơ, ꞌnhí đơ báu ꞌmuôn ꞌnớ ꞌnọng đả, đơ ai ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌva hả phua đơ ꞌnhí đơ nả, săng ꞌnớ đơ ꞌnặm ꞌchí đảy suối nả, ꞌnặm nả báu chắc đảy ai ꞌva nả. Ăn ꞌva đơ pá đơ ꞌchí đảy kin phák cản ꞌnọng đả ai à. Ơ, chắng hé ꞌmá đảy ꞌnghín buôn, ꞌnghín buôn kơn đé ꞌpi ꞌhặc đả. Đo ai chăn sam chaư ꞌnọng ꞌmứng ơi. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, đơ ꞌnặm ꞌchí đảy suối nả, ꞌnặm nả đảy ai ꞌva nả. Ăn ꞌva đơ báo bản, ꞌchí ꞌchạ ꞌchí đảy phủ quảng khún sên, ꞌmướng báu chắc đo ꞌnọ đả, ꞌcốn ꞌmặc quảng chaư ai à. Ơ, chắng hé ꞌmá buôn kơn đé ꞌpi ꞌhặc đả. Đa hia ꞌva ꞌchí chốn ăn sam, ꞌmía hên đé ối nguyên à, ôi ꞌmứng ơi. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌpéng ai ꞌnhí phắng ꞌquám ꞌchu ơi, đơ cốp ꞌnớ, ꞌmắn báu ꞌmí ꞌchớ khát cá đảy ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva phắng ꞌquám ꞌchu nả, ꞌlạ đo ꞌmắn báu ꞌmí ꞌchớ sương ꞌnọng ơi, báu ꞌchư tổn, khương cắm ꞌnhí đúng đốn pay kiẻo, săng ꞌnớ ꞌchu chái ꞌnớ. Ăn ꞌva báu ꞌchư tổn, phák ꞌchiêu ꞌnhí điết ꞌmá ôm, săng ꞌnớ kiẻo, ꞌchu á ta đảy ai à. Căn khả tuột hai xíu. Hả sáu. ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, điết ꞌmá ôm đo ꞌmắn ꞌnọn ꞌmí ꞌchớ củ, cá đảy ꞌnớ ai ꞌmứng ꞌva nả. Ăn ꞌva căm ꞌnưng tản, síp ꞌchu ꞌmắn ꞌhón piến ꞌhướn ꞌnớ ai ꞌva nả. Căm ꞌnưng tản, đa síp ꞌchu ꞌnhính ꞌcọ chứ ꞌcốn điêu, ꞌmứng ꞌnị, ôi ai ơi, so ꞌháu nả. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌpéng ai ꞌnhí phắng ꞌquám piết tô đươn đải ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, đu tản ꞌmắn ꞌchí sia sáy đảy ꞌnọ. Ăn ꞌva phắng ꞌquám cáy tô đươn đải, đu tản ꞌmắn ꞌchí sia suôn, ꞌnọng ơi, phắng ꞌquám ꞌnhuôn ꞌmắn ꞌchí sia ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌmắn ꞌchí sia ꞌpi ꞌnọng sỏng, đa ꞌmá ứt ꞌnọng ơi, ꞌmắn ꞌchí sia ꞌpi ꞌnọng sỏng, ꞌmá khén ꞌmắn ꞌchí sia ꞌpi ꞌnọng. Đơ đơng quyến ꞌtáng dam căn đảy ꞌnọng đả, ꞌcốn ꞌmá hua chaư ai à. Ơ, pi ꞌhặc đả, đảy hé ꞌcốn chăn đảy chaư, ꞌnọng ơi, ꞌmá buôn kơn đảy ꞌnọ. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌpéng ai ꞌnhí đảy sang hua kiẻng, đơ ta đảy hả báo ꞌtọn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌnhí pê sáo ín, đơ ꞌcốn khăn phủ, chăm ꞌsớ phua ꞌtọn ꞌnớ ai ꞌva nả. Ăn ꞌva kin đảu, đo ꞌnhí phaư kin bia ꞌtọn ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ꞌnớ, ꞌmí phua đo ꞌnhí phaư au pó ꞌnọi ꞌtọn ꞌnớ. Ăn ꞌva điêu, báu Pên hao sáư hua ꞌdệt sói phôm nhung đe kiẻo ꞌchua ꞌngớn sỏi nuống sùn ai ơ. Ôi, ai ai ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí ꞌphắng ꞌquám ꞌchu ꞌtẹ dản ꞌtẹ ꞌsội ác ꞌchí têm hua. Bái ꞌphắng ꞌquám phua ꞌnhính ꞌnớ ꞌmắn ꞌchí ꞌchí hăng ꞌmí pay nả. ꞌHí ꞌnặn ꞌnị ai á, bả ꞌpo ꞌchu ꞌtẹ ꞌmắn báu ꞌchoi săng ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọ. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, sa ꞌva chắng bả phay ꞌnhính cảu đảy tam chong hả báo sư piến ꞌmá đé ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn bả ꞌnị ꞌdệt bến ꞌsội đảy ꞌpắn kiên hỏi bả ꞌtọn đé ꞌnọng à, đả ꞌcốn ꞌmặc hua chaư ai ơ. Ơi, ai ơi, ꞌnhính ꞌtẹ ꞌmí nảu, ꞌtẹ ꞌnhính ꞌcọ ngắm ꞌchí chả ꞌtẹ ố pi ơ. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌmứa pá đo hiến ꞌnọ nẻng đơ ꞌnọ ca ꞌnhí đô hả ai ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ. Ăn bả hiến ꞌnọ hốc ꞌnọ sáng ꞌnhí hăm đơ kéng ꞌnhí bái hả ai ꞌnớ, hiến báo đảy ꞌnhí chải ꞌquám báu tản hả ai ꞌnớ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn bả sau pun ꞌvạy lỏ báo pun hả đan ꞌnớ, sau quan ꞌvạy báo quan hả tản. Sau quảng bản lỏ ꞌvạy ꞌchu bản ứn pay chả hiến ꞌnớ ꞌnọ à, đả ꞌcốn kí iêu sương ai ơ. Ơi, chắng ꞌhế báu đảy ꞌchí buôn cơn đê đả. ꞌNọng à, chaư điêu ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌchớ ai pay dản đo đả tắc ꞌchu đơ chắng ꞌcoi khay hả ai ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ. Ăn bả chải cháu peng ꞌcoi khay hả ơi ꞌsịn ꞌnớ, song chắng ꞌcoi đắc đưt nả ꞌsơi ꞌsơi tham khả hả ai ꞌnớ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn bả ꞌlé ꞌchu điêu ꞌnọng đả đơ ꞌnhí đé đảy ꞌnớ, đé đảy ꞌnớ ꞌnặn cuông ꞌmọ đơ ꞌhướn ꞌmẹ ꞌchí máng đé ai bả nả. Ăn bả đé đảy đo ꞌnặm áng nẳng dú ꞌmọ đơ ꞌhướn ꞌmẹ ꞌchí ꞌphướn, tếc cuông ꞌhướn áo à da đúa ꞌchí hủ ꞌmá đo kiẻo ꞌchu á ꞌcốn kí kim cương ai ơ. Ơi, bả ꞌhế ꞌluống ꞌmặc ỉn pên ꞌchu hả ꞌmắn tiếng phường ꞌmướng thôi ai ơi, song ꞌnọ nả. À, ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, khá đảy đo ú quan chải ꞌchí tìm đảy lỏ pay hả lót quan ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ. Ăn bả ꞌchí tót đảy pay hả pia ꞌcọ ꞌnớ, ꞌquám lăng pay sắn ꞌsịn lông đăng. Bả báu tỉ pi ꞌhại ꞌcoi khan tó ꞌquám sương hả ai ꞌnớ ꞌnọ, hák đả ꞌcốn kí iêu sương ai ơ. Đảy ꞌnhính ꞌnị ổ đa tô ꞌnọng ꞌtẹ ꞌhướng ꞌchí pên tứm buôn khôm ꞌmá cơn ꞌmá ꞌhứ đé ai ơi, sôm chaư căn. Hảư chắng ꞌhế ꞌchí khá báu kin ỉn ꞌsịn đo, pi ai ꞌmứng nhá pin đo bả ꞌhại ꞌmá sáư hua ꞌnhính ꞌnớ, pi ꞌtiếc ꞌnớ ꞌcốn sương ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMí đo hả? Ừ, chếp khảu phả bít ꞌmá ính ính ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ơi. Au hủ sai au hủ khua đuôn đo bả. Ôi ꞌchu à, ôi ꞌmứng ơi, ăn bả quăng ꞌchớ ai ꞌmứng ꞌchí pay, chắng ꞌhế ꞌmá chang tô ꞌquám khỏn, ꞌcớ đé ꞌchu hák đả lỏ ꞌchu chính đáng ꞌcóng ꞌnhính ơ. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đo đả đơ hák ơ, ꞌcốn Pi ꞌtếc ꞌcốn sương ꞌnọng ơi, pi ải ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí ꞌváng ꞌchu đa ải ꞌmứng chắng ꞌhê ꞌmá chang sắng sương buôn ꞌcọ ꞌnị ải a. Pi ải ꞌmứng ꞌchí pay uôn chắng ꞌhê ꞌmá chang sắng ꞌtếng sam ꞌnọng ꞌcọ ꞌnị Nguyên ơi, ꞌhê ꞌva khảu pá đaư hên nó nẻng nó ca nhá đúc ꞌnị ꞌnhính ơ sín ꞌna nó. Hên nó kéng nó sang đaư báu hảư ꞌnọng ꞌmứng hẳm kéng bai. Sín ꞌna ải ơi, hên ꞌme báo lai, nhá hảư ꞌnọng ꞌmứng đa chải ꞌquám đa bay ổ. Hên ꞌquá khắm đa ải ꞌmứng ꞌchí pá ꞌnọng khổ, sa đa ꞌhương tứm pên buôn đắc quan pi ơi. Báu ꞌchư uôn ꞌchuôn ꞌchu căn cứ ꞌcốn điêu, ꞌnhính ꞌcọ đaư ꞌquá ải ꞌquá. Pi ải ꞌmứng đaư hao tô pay ꞌmá đa khí cốm, đa ꞌhương tứm tứm đa ꞌchí ꞌchứa ꞌnhính khổ. ꞌMá sia đa ꞌquá ải a, ꞌnọng ꞌmứng đa ꞌmá pứt sổ đa cứ ꞌphạ thẻn bang ꞌhê pốc păn ꞌlống đê ải ơ. Ôi, ꞌnọng ơi, ꞌcọ chít ꞌnọng ơi, hên ꞌnặm ꞌtẹ ꞌnọng đa ꞌmứng ꞌtẹ ngắm ba ꞌchí cốm suối nả đo băng ta khao saư. Ê ố ải ơi, hák ꞌmá ꞌnọng ꞌtẹ pên ꞌmía phủ đaư ꞌnọng ꞌcọ hák cứ chaư cứ ꞌmô cứ chaư hák ꞌcóng pi đa. Thôi ꞌnặn ꞌnị ải ơi, ba pi báu hảư đo báo đa ꞌtẹ báu ꞌmí ꞌcốn ứn đa báu mai ꞌcọ đaư đế pi ꞌnọ. Sau ꞌcọ báu sai pú chuông đa đính ꞌchuôn ꞌmá kiẻo ꞌnị ải Nguyên ơi, báu ꞌchư tổn đo phák ꞌchiêu ꞌtẹ ꞌnọng đa. ꞌMứng ꞌcọ báu hế đảy đét ꞌmá bông ꞌnị ải ơ. Ôi, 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 pi ải ꞌmá póng ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ơi. Báo khun ꞌtẹ ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ bay sau khun hák đa ꞌnọng Nguyên ơ. Báo quan ꞌtẹ bay sau quan hák tản. Sín đó hák ꞌmá ꞌnhính ꞌtẹ ꞌcứn điêu tản, đa sau ꞌcốn ꞌtẹ báu ꞌmí phaư, ꞌmới ải ꞌnị bới căm ꞌnưng tản. Đa sau ꞌchu ꞌtẹ ꞌnhính ꞌcọ chứ ꞌcốn điêu ải. Sín đó sương iêu căn đa ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí chứ ꞌquám ải ổ ꞌmứng ꞌnị ꞌnọ. ꞌNọng ꞌmứng đó đảy ꞌmặc ꞌchu ꞌtẹ ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ đảy ꞌmặc khót pá ải ꞌmứng ꞌlớng cha. ꞌTẹ ố sương pi ải ꞌtẹ sương kén ta, đảy ꞌhê đứa đảy ꞌmá hỏi. Sín ꞌnặn ꞌnế ꞌchu hák đa, ꞌnọng nhá hák pá bá phua chaư ꞌnhính ꞌnị ải ơ. Ôi, ꞌnọng ơi, song iêu căn hán pé kin khả kiẻo hên ꞌnớ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ba ꞌlúa hák ꞌmá căn ꞌtẹ ải ơi, nhá hák ꞌdệt săng phák ꞌnọ kiẻo đo căn hảư báu nả ꞌnớ ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ. Nhá hák ꞌdệt săng ꞌnọ phák ꞌnọ kiẻo căn nả báu ké hảư ꞌnhính ꞌnớ ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ. Siên ta ba ꞌcốn ké hảm chaư ꞌnọng ꞌnhính ꞌcọ báu saư chaư. Phắng ꞌnị ải ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí au ꞌquám buôn tứm pay. Đa ꞌmự song ꞌchư hảư ổ căn ꞌnặn ꞌnị ải a. Siên ta ba đu ꞌtan báu đa săng đaư ꞌnhính ꞌnưng ꞌchí ꞌmặc tứm ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. ꞌLuống ꞌcọ ỉn pên ꞌchu ꞌtẹ ꞌnhính ꞌchí hảư ꞌmắn tiếng ꞌtếng cá đin ꞌtay ăn đó ải ơ. Ôi, ꞌmắn cai đó đa. Ôi, ôi, ải ải ơ, sương pi ải săng ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnọng đa. Lo ꞌmứng hák ꞌhương buôn thuê ꞌnị Nguyên ơi, song hảư ꞌnặn ꞌnọ. Hên pi ải ꞌmứng sương ꞌnhính đó, ꞌnọng ꞌmứng đó ꞌhương